Wǎ kplɔ́n Fɔngbe. Viens apprendre Fongbe. Come learn Fongbe. Bonjour à toutes et à tous. Bonjour les amis, bonjour les élèves de la classe du Wǎ kplɔ́n Fɔngbe. J'espère que vous allez bien. Ben écoutez, nous, ça va super, super bien. Aujourd'hui, nous commençons les cours tout d'abord par vous rappeler qu'il ne faut pas baisser la garde face à notre ennemi commun qu'est la covid 19. Oui, ne baissons pas la garde parce qu'elle est toujours parmi nous et nous devons continuer à utiliser les gestes barrières pour ne pas être vecteur ni victime de cette maladie. Donc, nous comptons sur vous. L'équipe de Wǎ kplɔ́n Fɔngbe tient également par ma voix à vous dire un grand merci. Merci, merci. Ena Tchenumi, kaka, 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 à tous ceux qui nous suivent, qui nous font l'honneur et le plaisir de nous suivre depuis le début. Aujourd'hui, nous sommes à notre numéro 5 de Wǎ kplɔ́n Fɔngbe et c'est grâce à vous, grâce à vos encouragements, grâce à vos messages, grâce à vos partages et commentaires. Merci, merci, merci. Et ceux qui ne le font pas encore, nous vous invitons à le faire. Venez, c'est gratuit. Abonnez-vous sur nos chaînes de réseaux sociaux. Abonnez-vous et suivez-nous chaque semaine pour votre plaisir. Et là, aujourd'hui, nous avons une grosse surprise à la fin de cours. Vous allez découvrir l'histoire d'Allada. Ouais, là, nous allons commencer cet épisode pour vous montrer l'histoire de notre pays, le Bénin, commençant par le Dahomey. Ouais, et on ne peut pas parler de Dahomey sans parler de la fondation, sans parler de la base, car tout est parti du royaume de Tado, on va dire, passant par Allada quand on vient dans le Bénin. Donc, voilà, aujourd'hui, surprise, donc restez jusqu'au bout et vous allez découvrir ces épisodes avec plaisir. Franchement, moi, j'étais enchantée de découvrir ça et j'ai hâte de vous le faire découvrir également. Donc, aujourd'hui, notre cours portera sur les pronoms personnels en Fongbe. Les pronoms personnels, c'est le je, le tu, le il ou elle au singulier, le nous, le vous, le il ou elle au pluriel. Donc, sans plus tarder, je vais vous dire déjà le je, comment ça se dit. C'est n, n, n. Le tu, c'est a, a, a. Le il ou elle au singulier, c'est é, é, é. Le nous, c'est mǐ, mǐ, mǐ. Le vous, c'est mi, mi, mi. Il y a une nuance entre les deux, entre le nous et le vous. Mais la différence se trouve à la fin, au fait. Le i du nous est plus prononcé que le i du vous. Le mǐ, c'est nous. Le mi, c'est vous. Mi, tout court. Il ou elle, ça se dit yě, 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 yě. Donc, vous avez n, a, é, mǐ, mi, et yě. Donc, vous pouvez travailler dessus. Et là, pour vous donner un exemple de comment ça s'emploie, vous donner une phrase, c'est-à-dire être ici en utilisant ces pronoms. Donc, je suis ici. N ɖo fí. N ɖo fí. N ɖo fí. Je suis ici. Tu es ici. A ɖo fí. A ɖo fí. A ɖo fí. Tu es ici. Il ou elle au singulier est ici. É ɖo fí. É ɖo fí. É ɖo fí. Nous sommes ici. Mǐ ɖo fí. Mǐ ɖo fí. Mǐ ɖo fí. Vous êtes ici. Mi ɖo fí. Mi ɖo fí. Mi ɖo fí. Il ou elle au pluriel sont ici. Yě ɖo fí. Yě ɖo fí. Yě ɖo fí. Donc, voilà un petit peu pour aujourd'hui ce qui est du cours. Je compte sur vous, comme chaque semaine, pour travailler dessus et nous envoyer des vidéos de ce que vous avez pu faire pour que, voilà, nous puissions voir votre évolution. Oui, il y en a qui le font, mais beaucoup ne le font pas encore et nous vous encourageons à le faire. Comme ça, ça nous permet de suivre l'évolution de tout un chacun, de voir l'assimilation que chacun fait de son côté. Donc nous comptons sur vous pour le faire et nous l'envoyer surtout. Merci, merci, merci beaucoup. N'oubliez pas, comme d'habitude, de partager, de commenter, de liker nos vidéos. Donc, je vous laisse suivre la suite du programme, passant par la page publicitaire, où j'invite également les producteurs et les transformateurs de produits Made in Bénin à nous envoyer leurs produits via notre mail ou par téléphone via le WhatsApp, le +33 6 05 75 70 15, pour que nous puissions gratuitement faire leur promotion à travers le monde, parce que Partage Diaspora Béninoise, c'est pour ça également. Donc, merci beaucoup, nous comptons sur vous. Allez, à tout à l'heure. Wǎ kplɔ́n Fɔngbe. Hélène, mes invités vont partir. Mais je ne sais pas ce que je peux leur offrir. Il faut leur offrir la santé. Jus d'ananas Ira, symbole du Bénin. Mais ça là, ça vient de chez eux. Non, jamais. C'est fabriqué au Bénin ici. La boîte que tu vois là, le conditionnement, tout se fait au Bénin ici. Et c'est pour les grands événements. Nana e bɛ na nu. Wǎ kplɔ́n Fɔngbe. Mi wá se Bénin sín tan. Let's hear Benin history. Écoutons l'histoire du Bénin. Ajanukɛsɛwu, awajanu bɔ gɔ́ sin ajaká mɛ, tɔ́ abě su wɛ, abě jɛ gǒ mɛ yi zun, sun tɔ́ nú jaja, kplɔ́n ya xɔ́sú, a ɖo wezun ɔ́ nu, bó ɖo kle ya xo wɛ, kle ma dó gan wɛ asá dlɛ́n, ajanukpɛtɛ́wutɔ́, ajanulɛkɛwutɔ́, awunɛkɛmɔgán sín ɖo kɛ́. Éyɔ́ nɔví súnnu nɔví nyɔ̌nu, nɛ̌ ɖɔ gbɔn è ɖe bó wá ɖɔ Alada adǎhúnsá tan ɔ́ jí ná yí ɖíe un ɖe e. Fí ɖé wɛ gosín, a se ayǐ, mǐ ɖo Ajǎwútɔ́. È nǎ kpi Alada tan, ma ɖo Ajǎwútɔ́ ǎ. Nɛ̌ ɖɔ gbɔn è ɖe káká bó wá ɖo Ajǎwútɔ́? Fí ɖé wɛ xó ɔ́ bɛ́ sín, fí ɔ́ wɛ un xweyǐgbe. È nǎ kpi Alada tan, ma ɖo Ajǎtádó ǎ; è nǎ ɖo Ajǎwútɔ́, ma ɖo Ajǎtádó ǎ. Nɛ̌ ɖɔ gbɔn è ka ɖe káká bɔ è yi ɖo Ajǎtádó ɔ́ sín dɔ̌n? Mi ɖótó nɔví lɛ́ɛ, bɔ nɛnú ɔ́ mi ná se nǔ jɛ mɛ. Nǔgbó Ajǎtádó ɔ́, fí e ɖé ɖ'é mɛ pɛ́ ɔ́, un sixú ɖɔ ɖó fí din ǎ. Mɛ ɖé lɛ́ɛ ɖi ɖɔ lé Togo tó mɛ fínɛ́ wɛ pɛ́, mɛ ɖé lɛ́ɛ ka lɛ́ ɖɔ é yi nukɔn wú mɔ̌. Amɔ̌ è ylɔ́ fí ɔ́ ɖɔ Ajǎtádó. Bɔ axɔ́sú ɖokpó tíin ɖo dɔ̌n hwe énɛ́ nu, é wɛ ɖo ta nyi wɛ ɖo dɔ̌n, ɖo mɛ e ɖo dɔ̌n hwe énɛ́ nu lɛ́ɛ nu, bɔ è nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ Tenugésú. Nyǐkɔ tɔn nɛ́. Mǐ ná ɖɔ Ajǎwútɔ́ tɔ́ tɔn sín nyǐkɔ wɛ nyí Tenugésú. A se ayǐ. É bló gbětɔ́ asúká, bó nɔ́ nya gbě tawun, lan asú wútɔ́ wɛ. É yi gbědáxɔ ɔ́, é nɔ lín titewungbe cóbɔ é nɔ wá wá xwé. Yɔyí wɛ ɖe gbe ɖokpó káká bó wá yi gbětótló mɛ zɔga fí e gbɛtɔ́ sín nǔwiwa ɖěbǔ ma sɔ́ ɖe ǎ é. É yi jɛ fínɛ́ é tɛ́ ká yi mɔ ɖo zun ɔ́ tɛ́ntin. É mɔ amlixɔ ɖokpó, amlixɔ, xɔ e è nɔ ɖó bɔ é nɔ cí lóbótó e lě é, é wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ amlixɔ, é nɔ ɖó xɔ gúdo ǎ. Sí jɛ xó ce mɛ é, é wá yi mɔ ɖo zun tɛ́ntin. A, é kpácá ɖe. Étɛ́ ɖɔ è nǎ ɖe káká bɔ amlixɔ ná wá tɔ́n ɖo fí? Étɛ́ ɖɔ è nǎ ɖe káká gbɛtɔ́ nǔwiwa ɖě ɖíe ma ɖo fí ǎ é bɔ amlixɔ ná tɔ́n ɖo fí ǎ. É cí fí énɛ́ ɔ́ lo, bó jɛ cícɔ́ jí. Tenugésú mǐtɔn ɖo cícɔ́ wɛ káká bló azǎn atɔn. Zǎn atɔn kéza atɔn wɛ nɔ fínɛ́ xɔ wɛ. Mi mɔ ɖɔ gbětɔ́ xóxó énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖó nǔnywɛ́, bó ɖó hlɔ̌nhlɔ́n. É tunwun ɖɔ jí lé nǔ e ɖo fínɛ́ é ɔ́, nǔ ɖo yɛswímɛ ɖé jɛ́n wɛ. É tunwun ganjí ganjí ɖɔ jí nǔ e ɖo fínɛ́ é, mí nɔ fínɛ́ ká wá bló azǎn énɛ́ ɔ́, mí ná mɔ nǔ ɔ́ jɛ́n wɛ, bó nɔ fínɛ́ bó cɔ́ káká nú azǎn atɔn. Nú zǎn atɔn kéza atɔn wɛ ɖu ɖo fínɛ́. Fínɛ́ wɛ wá ɖe kpowun ɔ́, wá mɔ adǎntɔ́ kpɔvɛ, bɔ kpɔvɛ go yi dɔ̌n, bó jɛ fínɛ́ é ɔ́, é lɛ́ lɛ̌ dó xɔ ɔ́ bǐ, bó lɛ́ lɛ̌ dó wegɔ́, bó lɛ́ lɛ̌ dó atɔngɔ́. É lɛ́ lɛ̌ dó atɔngɔ́, bó jɛ xɔ ɔ́ li hɛn nu kpowun ɔ́, é húzú gbɛtɔ́, é húzú ɖyɔ̌vǐ ɖaɖagbe ɖokpó. Ayi, étɛ́ ka ɖíe jí? É húzú ɖyɔ̌vǐ kpowun ɔ́ hɔn, bɔ é nɔ mɔ̌ lo byɔ́ xɔ ɔ́ mɛ. Tenugésú lɔ sɔgbe xá ɛ, lo byɔ́ xɔ ɔ́ mɛ dó jǐ tɔn. Bó ɖɔ nɛ̌ ka gbɔn jí lé? Étɛ́ ba yɛ ka ɖi káká bɔ a cí zun élɔ́ tɛ́ntin fí? Étɛ́ ka étɛ́ tɔn wútu wɛ zɔ́n bɔ é wá cí fí é? Ée ɖɔ mɔ̌ é ɔ́, oo, nyɔ̌nu jɛ nyɔ̌nu bló jí, bó jɛ kúnkpɔ́n ɛ jí, é lin tawun ká ɖɔ éeǒ mɛ. Lé nǔ e jɛ́n ba é ɖe káká bɔ a cí fí ɔ́, é ɖɔ lé asú émítɔn ɔ́ kú jó émí dó, bó jó mì ɖokpónɔ dó nyi zun tɛ́ntin, mì kpó asú émítɔn kpó ɖo fí fɛɛ, bɔ é ɖɔ éeǒ. Émí wɛ mɔ ɛ din é ɔ́, mi ná ɖó e, mi ná dɛ. Bɛ́ ná gosín fí, bɛ́ ná gosín zun élɔ́ tɛn ɖě fí, bá yi jɛ xwé. Hwenɛ́nu ɔ́ mɛ nǔgló wǔ só we wɛ kplé a? Ɛɛ, nǔ dó azi we wɛ hǔn. É kpɔ wɛ ɖɔ din ɛ, é bɛ́ húzú gbɛtɔ́, gbětɔ́ lɔ bó ka yi cɔ́ káká ná zǎn tɔn, bɔ nǔ e húzú gbɛtɔ́ nukún tɔn mɛ é ɔ́, é ka yi gɔ̌n tɔn. Hǔn yě mɛ we lɛ́ɛ yě ɖo ayizɔ́ wa wɛ. O adǎntɔ́ kpɔvɛ wa ɖɔ nyi ɖɔ nǔ e ɖɔ é ɖe lé tun bǐ, ɖé nǔ e jɔ fí din é ɔ́, nukúntɔ́ ɔ́ jɛ́n bǐ jɔ ɖe. É ná yi kplá émí jɛ xwé lo, ná yi ɖɔ nú gbɛtɔ́ lɛ́ɛ bó ɖɔ nú asísí émítɔn lɛ́ɛ o, mɛfa émítɔn lɛ́ɛ bó ná ɖɔ jɛ din ɔ́ lé nǔ lě wɛ émí nyí. Bɔ mí ɖɔ aa gbeɖé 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 gbeɖé, mɔ nǔ ɖé kún ajɛ kpɔ́n gbeɖé o. Mí kún mɔ aɖɔ wɛ ó. É xwlé nǔ bǐ n'i. Nyɔ̌nu ɔ́ ɖɔ é nyɔ́. É má ko ɖɔ akpo mɔ émí kpó kpo ɖo fɛɛ. Amǎ ní é wá yi bú dó e gbeɖé, bɔ é tɔ́n sín nu tɔn ɖo hweɖěbǔnu wɛ nyí ɔ́, émí kpó kpo mi ná wa. Lé gbeɖé gbé kún ná yi nǔgbó ná fá o. Lé xwé gidi bɔ gle gidi wɛ, ǹɖěbǔ kún ɖo te ná nɔ nukɔn mítɔn gbeɖé gbé o. Lé ɖɔ gbeɖé ní mí ka xwé byɔ́ lé jí lé mɔ nukún ná jɛ o. Lé ɖɔ é nyɔ́. Hǔn. O nyɔ̌nu ɔ́ ɖó azǎn n'i, azǎn tɔn gbe hǔn, é ní bló ɛ wá fí é pɛ́pɛ́pɛ́, bó wá kplá émí ɖ'é jí. Azǎn e ɖǒ é sɔgbe é lo, tɛngbɛtɔ́ ahwisú, é kplá nyɔ̌nu ɔ́. Un ko ɖɔ nú mi ɖɔ kpɔ́vɛ́ wɛ, hǔn vodún tawun wɛ nyí. Vodún tawun wɛ nyí. Bó ka nyí bó ka húzú gbɛtɔ́, akɔ́nù ɛnɛ ɖě é dó abaɖa ɛ, bɔ é kplá yi jɛ xwé. É kplá yi jɛ xwé ɔ́, asi wɛ nyí bɔ é dó ɖó. Mɛ bǐ tunwun ɖɔ jí lé tá kpɛví nɛ́. Mɛ bǐ tunwun ɖɔ axɔ́sú ɔ́ sín asi kpɛví nɛ́. Bɔ è ɖě wú, bó fínɛ́, bó ɖo fɛɛ. Nǔgbó nǔgbó ɔ́, nyɔ̌nu ya súkú ɛnɛ gɔ́n bló gbɛn, é nɔ ji vǐ, é mɔ xo, bó ja vǐ jí gbé ɔ́, vǐ nukɔntɔn e ná jí ɔ́, é wá nyí sun. Axɔ́sú ɔ́ ɖó nyǐkɔ n'i, bɔ è ylɔ́ ɛ ɖɔ Yɛgú. Yɛgú. Nǔ e mǐ nɔ wi mɛ bo yi bló é ɔ́, gǔ tɔn ɖíe. A se ǎ é, tóɖó mitɔ́ lɛ́ɛ, mi vɛ́ ɖo tó jí, é jɛ hweɖévonu ɔ́, ná hɛn tan ɔ́ ɖo lɛ gbijɔ nú mi, ná gbijɔ ɛ séwéséwé bɔ mi ná mɔ nǔjɛwú. É ní yi zán ɖé. Alerte coronavirus. Béninoises, Béninois. Le coronavirus est une maladie respiratoire grave qui peut affecter tout être humain sans distinction d'âge, de sexe, de nationalité, de race ou de continent. Elle se manifeste entre autres par une toux sèche, avec une forte fièvre et surtout des difficultés respiratoires. Pour prévenir le coronavirus et éviter sa propagation, adoptons les gestes barrières que sont : se laver régulièrement les mains avec de l'eau et du savon ou utiliser un gel hydroalcoolique, tousser ou éternuer dans le creux du coude ou se servir d'un mouchoir à jeter, porter un masque en cas de symptômes et rester chez soi pour appeler le SAMU au 95 36 11 04 ou au 95 36 11 02. Éviter les contacts étroits et les salutations. Éviter de cracher au sol. Se protéger, c'est protéger les autres. Soyons responsables, respectons les consignes. Pour tout signalement, appelez le 95 36 11 07, le 51 02 00 00 ou le 51 04 00 00. Pour tout savoir sur l'épidémie du coronavirus au Bénin, rendez-vous sur le site web www.gouv.bj/coronavirus. Ceci est un message du gouvernement de la République du Bénin. Wá kplɔ́n Fɔngbe. Voilà, vous avez suivi notre épisode 1, l'histoire du Bénin, l'histoire du temps romain. J'espère que vous aurez adoré. Envoyez-nous vos commentaires, vos impressions, votre analyse. Et nous comptons sur vous également pour pouvoir partager, comme d'habitude, pour pouvoir commenter, pour pouvoir liker et nous permettre également de pouvoir continuer ainsi. Parce que ce que vous pouvez nous faire aujourd'hui, c'est ça. C'est partager, liker et commenter. C'est tout. C'est gratuit et c'est comme ça. Donc, merci beaucoup et à la semaine prochaine. Bye bye.